ພໍ່ແມ່ອອກສັດທາ ກ່ອນທີ່ຕິໄດ້ເທດທຳ ທຳຜູກຕິເທດນີ້ ເປັນມະຫາລາດບັ້ນປາຍ. ເຈົ້າມະຫາສາມໄດ້ໄປນິມົນມາເທສະໜາທຳ ເມື່ອໃດເມື່ອໃດກໍເອົາມັດທີໄປປັນຕິກໆ. ພໍແຍງແວ່ນໂຕຍ ໜ້າກໍເຖົ້າມາ ສຽງກໍເຖົ້າມາ ນີ້ມັດທີມັນບໍ່ອາບອະນີ້ແຫຼະ. ປີນີ້ເຈົ້າມະຫາໄດ້ປ່ຽນເປັນທຳມະຫາລາດບັ້ນປາຍ. ມະຫາລາດບັ້ນປາຍນີ້ ວ່າດ້ວຍເລື່ອງທີ່ປູ່ພາມຕາຍ ແລ້ວກໍໄປນິມົນພະສັງຄະ ມາສົ່ງສະການປັນປູ່ພາມເຖົ້າ. ຕັດຕິໄປນີ້ ກ່ອນທີ່ຕິໄດ້ເທສະໜາທຳ ກໍຂໍວ່າເລື່ອງປອດໆ ຫຍໍ້ໆ ປັນພໍ່ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ ໄດ້ຍິນໄດ້ຟັງເລື່ອງເວສສັນຕະລະ. ທຳເວສສັນຕະລະ ທີ່ແມ່ອອກສັດທາໄດ້ຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈ ຕັ້ງທຳມາ 3 ປີ ເຖິງມາໃນປີນີ້ນັ້ນ ໃນເມືອງຈຽງຕຸງເຮົານີ້ ທຳເວສສັນຕະລະນີ້ ມີສາມສີ່ກັບ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ. ກັບຈະລິຍານີ້ເປັນຄາຖາທັງສ້ຽງ. ເວສສັນລອມມີຜູກດຽວ ເວສສັນກັນຖີ ເວສສັນກັບແກ້ວ ແລ້ວກໍເວສສັນຫຼວງ. ເໝືອນທີ່ເຮົາຕັ້ງທຳໃນປີນີ້ ຮ້ອງວ່າຕັ້ງທຳເວສສັນຫຼວງ. ຄົນແຕ່ງແຕ້ມມັນ ເປັນເຈົ້າມະຫາຂະໜານ ເຈົ້າຟ້າຫຼວງເມືອງຈຽງຕຸງ. ແຕ່ງແຕ້ມເປັນເວລາ 5-6 ປີຈັ່ງແລ້ວ ແລ້ວກໍອາຍຸມັນ 100 ປີປາຍພົ້ນມາ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ. ໃນທຳມະຫາເວສສັນຕະລະນີ້ ແບ່ງອອກເປັນ 13 ຜູກ ຕັ້ງແຕ່ທະສະພອນ ເຖິງທຳນະຄອນ ມີ 13 ຜູກ. ວ່າດ້ວຍເລື່ອງພະຍາເວສສັນຕະລະ ປາງເມື່ອພະເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ ຕຶກເປັນໂພທິສັດເຈົ້າຢູ່ນີ້ ຕຶກບຳເພັງປາລະມີ ຊື່ວ່າທານະປາລະມີ ວ່າເປັນພະຍາເວສສັນຕະລະ. ເກີດອອກມາຍາວນີ້ ຊົງກິນຊົງທານນະ ທານທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ຕໍ່ເຖິງວັນໜຶ່ງມານີ້ ມີເມືອງໜຶ່ງມາຢອນເອົາຊ້າງເຜືອກແກ້ວງາງອນ ທີ່ພະຍາເວສສັນຕະລະ. ພະຍາເວສສັນຕະລະກໍຈຶ່ງທານຊ້າງເຜືອກແກ້ວງາງອນ ປັນຄົນເມືອງກະລິງຄະລາດ. ເຂົາໄດ້ຊ້າງເຜືອກແກ້ວງາງອນເມືອຍາວໄນກໍ ບ້ານເມືອງເຂົາກໍຊຸ່ມເຢັນ ຝົນກໍຕົກລົງມາ ຖືກຕ້ອງຕາມຂິງຕາມຍາມ ຊາວໄຮ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ ຊາວນາໄດ້ເຮັດນາ. ກຳນີ້ພະຍາເວສສັນຕະລະໄດ້ທານຊ້າງເຜືອກແກ້ວຍາວ ຊາວເມືອງກໍຈວນກັນຄຽດ ຈວນກັນຈະ ຊ້າງເຜືອກແກ້ວຂອງວິເສດ ກັບບ້ານກັບເມືອງ ຍັງທານເປິ່ນໄດ້ ວັນໜຶ່ງມານີ້ ບ້ານເມືອງກໍມັນຕິທານເປິ່ນນະ. ຈວນກັນມາລຶບປ່າຍ ພະຍາເຈົ້າເມືອງກໍຈວນເອົາເມແລະລູກເຕົ້າ ປ່າຍໄປຢູ່ທີ່ເຂົາວົງກົດໃນປ່າໄມ້. ພໍໄປຢູ່ຍາວນີ້ ບໍ່ຫຶງບໍ່ນານ ຊ້ຳມີຄົນໄປຢອນເອົາລູກເອົາເມແຖ້ງ. ພະຍາເວສສັນຕະລະກໍທານປາລູກປາເມແຖ້ງ. ມາເຖິງທີ່ນີ້ ມີເມືອງໜຶ່ງນີ້ ປູ່ພາມກໍໜຶ່ງ ຊື່ວ່າພາມຈູຈອກ. ພາມຈູຈອກນີ້ ເມື່ອກ່ອນເປັນຄົນຮັ່ງຄົນມີ ພໍ່ແມ່ເປັນຄົນຮັ່ງຄົນມີ. ເກີດອອກມາເມື່ອນ້ອຍນີ້ ກໍແລ່ນແອ່ວແລ່ນຈອມກາງໂຄງບ້ານ. ຕັດເມື່ອມັນແລ່ນແອ່ວແລ່ນຈອມກາງໂຄງບ້ານຢູ່ນັ້ນນີ້ ໄຟໄໝ້ເຮືອນມັນນະ. ພໍ່ແມ່ມັນກໍໄຟໄໝ້ ຂະກູນຍາຕິພີ່ນ້ອງກໍໄຟໄໝ້ ຕາຍໃນໄຟສ້ຽງໆ. ມັນປອກມາໄນກໍ ຍາຕິພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ມີ ເຮືອນມັນກໍໄຟໄໝ້ເອົາອະ ມັນກໍຈຶ່ງບໍ່ຈ່າງເປິ່ງໃຜ ແລ້ວກໍຂໍຢອນກິນມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ. ຢອນກິນມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ເປິ່ນກໍອີ່ດູສົງສານມັນ ເປິ່ນກໍທານເງິນປັນມັນຫຼາຍ. ຕັ້ງແຕ່ໜຸ່ມຕໍ່ເຖິງພໍເຖົ້າກໍຢອນກິນແກະ. ກຳນີ້ໄດ້ກິນງ່າຍໂລ ມັນບໍ່ໂລເຮັດໂລຫາສັງອະ. ເຮືອນມັນໄຟໄໝ້ ກຶດເຕິກດິນມັນຢູ່ ມັນກໍເຮັດຕູບນ້ອຍ ກໍຢູ່ທີ່ເຮືອນມັນໄນ ຢອນກິນຕໍ່ເຖິງພໍເຖົ້າ. ຄົນໃນບ້ານໃນເມືອງເປິ່ນພໍຮູ້ຈັກມັນສ້ຽງໝົດອະ. ມີເງິນ 100 ກະຫາປະນະ 100 ກະຫາປະນະນີ້ ຫຼາຍໄວ້ຜ່ອງ ປານເມື່ອກ່ອນ. ກຳນີ້ຄົນໃນເມືອງເປິ່ນກໍຮູ້ຈັກມັນສ້ຽງໝົດຍາວໄນ ກວ່າຢອນທາງໃດ ເປິ່ນກໍບໍ່ພໍປັນມັນອະ. ຕິປ່າຍກວ່າແຖ້ງເມືອງໜຶ່ງ ເງິນຄຳທີ່ມັນມີໄວ້ ພໍຕິເອົາຕິດຕົວກວ່າຈອມໄນກໍ ກົວໂຈນມາຂ້າ ກົວໂຈນມາປາດຄໍ ກົວເປິ່ນມາຮິມເອົາຈອມທາງ. ມັນກໍເອົາເງິນໄປຝາກໄວ້ທີ່ໄຕກໍ້ມັນ ແລ້ວກໍອອກໄປຂໍຢອນເປິ່ນແຖ້ງເມືອງໜຶ່ງ. ၵမ်းၼႆႉမၼ်းပႆႁိုင်ၼႃႇ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ပေႃႈသဵဝ်ႇမၼ်းၵေႃႈတုၵ်ႉယၢပ်ႇလူး။ ဢလူဝ်း ပူႇထဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁၼ်ပွၵ်ႈမႃးၼႆႉ သူင်သႆၼႆႉတၢႆၸွမ်းတၢင်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇပွၵ်ႈမႃးယဝ်ႉ။ ငိုၼ်းၶမ်းတီႈၾၢၵ်ႇဝႆႉၵေႃႈဢဝ်ၸၢႆႇ ၶႂ်ႈသိုဝ်ႉသင်ၵေႃႈသိုဝ်ႉ ၶႂ်ႈၵိၼ်သင်ၵေႃႈၵိၼ် ဢဝ်ၸၢႆႇ တေႃႇတဝ်ႈပေႃးသဵင်ႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ တေႃႇတဝ်ႈပေႃးသဵင်ႈယဝ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်း ၽၢမ်းပူႇထဝ်ႈၼႆႉဢမ်ႇတၢႆ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမႃး။ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမႃးၵေႃႈမႃးထၢမ်ႁႃငိုၼ်းၶမ်းမၼ်း ငိုၼ်းၶမ်းတီႈၾၢၵ်ႇဝႆႉမီးၼႆ ၼႆဝႃႈ။ ပေႃႈသဵဝ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၼႆမႃးပၼ် မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပၼ်ၼႆ တေပႆတၢင်ႇၶုၼ်တၢင်ႇၼၢႆးမႃးမတ်ႉ ဢဝ်တိတ်းၶွၵ်ႈတိတ်းၶုၵ်း ၼႆ မၼ်းၵေႃႈမေႃဝႃႈလူး။ သုတ်းထၢႆႉမႃး ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၼႆမႃးပၼ်ၵေႃႈ ပေႃႈသဵဝ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉ မီးလုၵ်ႈသၢဝ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁၢင်ႈငၢမ်းၼႃႇဝႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈၼၢင်းဢမိတတႃႇ ၵေႃႈဢဝ်မႃးသၢႆႈပၼ်ပူႇၽၢမ်းၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ငိုၼ်းၶမ်းဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ ၸၢႆႇၵိၼ်သဵင်ႈယဝ်ႉ ၵိုတ်းလုၵ်ႈသၢဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈတေဢဝ်ၼႆဝႃႈ။ ပူႇၽၢမ်းႁၼ်ၵေႃႈ ဢဝ် ဢဝ် ဢိၵ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈလႆႈၼၢင်းဢမိတတႃႇ ၸုင်ၶႅၼ် ပွၵ်ႈပႆယူႇတုပ်ႇၼွႆႉႁိူၼ်းယေးမၼ်း။ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ပႆယူႇၸွမ်းပူႇၽၢမ်းၵေႃႈ ပတ်းပူဝ်းလုမ်းလႃးၽူဝ်လီၼႃႇ ပတ်းပူဝ်းလုမ်းလႃးၽူဝ်လီၼႃႇၼႆႉ ၸဝ်ႈဝၢၼ်ႈၸဝ်ႈၶူင်ႇပိူၼ်ႈၵေႃႈၶွႆ။ ပေႃးမၼ်းပႆတၵ်းၼမ်ႉၼႆၵေႃႈ မႄႈႁိူၼ်းၼုမ်ႇတင်းလၢႆၼႃႇ ၸူၼ်ၵၼ်ပႆတၵ်းၼမ်ႉၸွမ်းတႃႈၵေႃႈ ပႆတႃႇမၼ်း ဢလူဝ်း မိုင်းပဵၼ်သၢဝ် သမ်ႉမႃးလႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈ ပဵၼ်ပၢပ်ႇပဵၼ်ၵမ်သင်မိုင်းၼႆႉ ၼွၼ်းၸွမ်းၸၢင်ႈတေပျေႃႇဢႃႈၼႆႉ ၼူတ်ႇၽၢမ်းပေႃးၶႅင် တၢင်းၼၼ်ႉ ပၵ်းၵႅမ်ႈၶွင်ႇၸၢင်ႈတေၼူၼ်းယူႇဢႃႈၼႆႉ။ ဢလူဝ်း ၶဝ်မေႃလၢတ်ႈၼႂ်းထမ်းၼႃႇ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်မႃးၾင်းၼႆႉ ၼႂ်းထမ်းၸူႇၸွၵ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ဝႃႈၶႅမ်ႉလိူဝ်ၼၼ်ႉၵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၼၢင်းၼႆႉၵေႃႈဢၢႆ ဢၢႆၵေႃႈ ပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်း ၶၢမ်ႇမိူဝ်းတၵ်းၼမ်ႉ။ ပူႇၽၢမ်းၵေႃႈဝႃႈ ဢလူဝ်း ပဵၼ်သင် ဢလူဝ်း ပိူၼ်ႈတႃႇၼႃႇ ၵႂႃႇတၵ်းၼမ်ႉၼႆႉ မႄႈႁိူၼ်းၼုမ်ႇၶဝ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၸူၼ်ၵၼ်မႃးတႃႇ ပိူၼ်ႈၸူၼ်ၵၼ်မႃးဝႃႈ ဢၢႆပိူၼ်ႈၼႃႇ ၼႆ မိူဝ်ႈၼႆဝႃႈ ၵႂႃႇႁႃမႃးလႄႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်ႉၵူၼ်းၸႂ်ႉ ၸႂ်ႉပူႇၽၢမ်းၵႂႃႇႁႃ။ ပူႇၽၢမ်းၵေႃႈဝႃႈ တေၵႂႃႇႁႃတီႈလႂ်မႃးၼႆ ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတုၵ်ႉၵူၼ်းၽၢၼ်လူးၼႆ သိပ်းပၵုၼ်း ပိင်ႇၺႃႇ ပၼ်ႇၺႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းမႃး လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမေႃမႃး ၼႆဝႃႈ တေၵႂႃႇႁႃတီႈလႂ်မႃး ၵူၼ်းၸိူဝ်ႉၵူၼ်းၸႂ်ႉၼႆႉ ၼႆဝႃႈ။ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ ၵႂႃႇယွၼ်းဢဝ်မႃးလႄႈ မီးၽြႃးတူၼ်ၼိုင်ႈ ၸႂ်လီၼႃႇဝႃႈ မၼ်းတၢၼ်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇပၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈ ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈပႆယူႇၼႂ်းပႃႇပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်လုၵ်ႈဢဝ်မေးပႆယူႇၼႂ်းပႃႇပိူၼ်ႈ မီးလုၵ်ႈၼွႆႉသွင်ၵေႃႉ ၵႂႃႇယွၼ်းမႃးလႄႈ ၼႆဝႃႈ။ ပူႇၽၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ လိုမ်းလႆႈ ၸမ်ၸႂ် ပၢႆႈၼၢင်းဢမိတတႃႇ လတ်းၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၶဝ်ႈပႃႇ ပႆယွၼ်းဢဝ်သွင်ၵေႃႉပီႈၼွင်ႉ လုၵ်ႈၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸႃႇလီႇၵၼ်ႇႁႃႇၼႆႉ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၵေႃႈ သမ်ႉတၢၼ်းမႃးထႅင်ႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ တၢၼ်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ ပိူၼ်ႈပေႃးလိုပ်ႈပႆယူႇၼႂ်းပႃႇ ပူႇၽၢမ်းမႃးယွၼ်းလုၵ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉတၢၼ်းလုၵ်ႈပၼ်ထႅင်ႈ။ ပူႇၽၢမ်းလႆႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသွင်ၵေႃႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸုင်ၶႅၼ်မတ်ႉၸိူၵ်ႈ ဢဝ်ပွၵ်ႈမႃး တေမႃးပဵၼ်ၶႃႈၸႂ်ႉ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ တေမႃးပဵၼ်ၶႃႈၸႂ်ႉမေးၼၼ်ႉၼႃႇ သမ်ႉလူင်တၢင်း ၶဝ်ႈပႆသူႇမိူင်းသီႇပိၼ်း မိူင်းၵဝ်ႇၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ။ ၽြႃးသၼ်ၸႆး ဢၼ်ပဵၼ်ပေႃႈထဝ်ႈႁၼ်သႂ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢလူဝ်း ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လၢၼ်ၵဝ်ၵႃႈၼူၼႆ ၸင်ႇထုတ်ႇပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း ဢဝ်ငိုၼ်း ဢဝ်ၶမ်း ဢဝ်ၸၢင်ႉမႃႉ ဝူဝ်းၵႂၢႆး ၶႃႈၶူၼ်းမူၼ်းထီး ထုတ်ႇဢဝ်တီႈပူႇၽၢမ်း ဢဝ်ၼၢင်းၵၼ်ႇႁႃႇ ၸႃႇလီႇ ပွၵ်ႈမႃးပဵၼ်တႆးၶိုၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇ ၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ပူႇၽၢမ်းလႆႈၶူဝ်းၶွင်လၢႆၼႃႇ ငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈလႆႈ ႁေႃႁိူၼ်းၵေႃႈလႆႈ ၶႃႈၸိူဝ်ႉၶႃႈၸႂ်ႉၵေႃႈလႆႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၸူၼ်ၵၼ်မႃးၶတ်းမႃးသီ ႁဵတ်းဢႃႇႁၢၼ် ႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်လီမႃးလဵင်ႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ပဵၼ်ၼၢင်းသၢဝ်သဵင်ႈမူတ်း ၸိူဝ်းယူႇၼႂ်းႁၢင်ႈၼႂ်းႁေႃၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ဢၢပ်ႈပၼ်ပဵၼ်ၶႃႈၸႂ်ႉမၼ်းၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈပတ်းပူဝ်းလုမ်းလႃး ႁႂ်ႈမၼ်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉလီလီ ႁဵတ်းၽၵ်းၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ မႃးလဵင်ႉမၼ်းၼႃႇ။ မီးၸေး မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ၊ ၼႂ်းထမ်းဝႃႈဝႆႉ ၵိၼ်ၼင်ပွင်းလႄႈၸိၼ်ႉၸၢင်ႉ၊ ၸိၼ်ႉရႅတ်ႇလၢင်ႉမၼ်းၼႃ၊ ၼင်ၽႃလႃးတမ်ၽွႆႇ၊ တမ်ႁိုဝ်ႈယွႆႈသုၼ်ပႃ။ ၼင်ပွင်းလႄႈၸိၼ်ႉၸၢင်ႉ ၼင်ပွင်း ပဵၼ်ဢၼ်ပိုဝ်ႉၼႂ်းတွင်ႉ၊ ၸိၼ်ႉၸၢင်ႉၼႆၵေႃႈ ၼိူဝ်ႉၸၢင်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ပိုဝ်ႉၼႂ်းတွင်ႉ။ ၸိၼ်ႉရႅတ်ႇလၢင်ႉမၼ်းၼႃၼႆၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ၼင် ပဵၼ်ဢၼ်ပိုဝ်ႉသဵင်ႈမူတ်းဢႃႈ။ ၸိၼ်ႉရႅတ်ႇလၢင်ႉမၼ်းၼႃ၊ ၼင်ၽႃလႃးတမ်ၽွႆႇ၊ တမ်ႁိုဝ်ႈယွႆႈသုၼ်ပႃ။ ၽၢမ်းတၼ်ႇႁႃ ပႃႇပၢႆႇပတ်းသႂ်ႇ သႂ်ႇတင်းမူၼ်းဝႃႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇယၢမ်ႈၵိၼ် ဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းတုၵ်ႉၵူၼ်းၽၢၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးလႆႈၵိၼ်ဢႃႁၢၼ်ၼႂ်းႁၢင်ႈၼႂ်းႁေႃၼႆၵေႃႈ ပတ်းတဵမ်တီႈ ၵိၼ်တဵမ်တီႈ၊ တဵၵ်းသႂ်ႇ ယဵတ်ႇသႂ်ႇ ၵိၼ်သႂ်ႇ၊ ၵမ်းၼႆႉ တွင်ႉၼႆႉၵႆႇမႃး။ ၼင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပွင်းၼႂ်းတွင်ႉ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ၼင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပွင်းၼႂ်းတွင်ႉယဝ်ႉၼႆ ၾႆးတွင်ႉမၼ်းမႆႈ မၼ်းတၼ်းလႆႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၾႆးတွင်ႉမႆႈ မၼ်းတၼ်းလႆႈ ၼႆၵေႃႈ တႃလိူၵ်ႇၶိုၼ်ႈ လိူၵ်ႇၶိုၼ်ႈၵေႃႈ လူတ်ႉဢဝ်တွင်ႉတႅၵ်ႇတၢႆၼၼ်ႉ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၽၢမ်ႇတွင်ႉတႅၵ်ႇတၢႆ။ ပေႃးၽၢမ်ႇတွင်ႉတႅၵ်ႇတၢႆယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸႃႇလီႇၵၼ်ႇႁႃ သွင်ၵေႃႉပီႈၼွင်ႉၵေႃႈ ပွၵ်ႇၵၢဝ်ႇ ၽြႃးသၼ်ၸႆး ႁၢင်ႈၸၢင်ႉႁၢင်ႈမႃႉ ပႆၼိမူၼ်းဢဝ်ၽြႃးဝေႇသၼ်တရ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမႃးဝၢၼ်ႈမႃးမိူင်း။ ထမ်ႈၽုၵ်ႇၼႆႉ ယူႇတီႈထမ်ႈၼၵွၼ်း၊ ပွၵ်ႈမႃးဝၢၼ်ႈမႃးမိူင်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၽြႃးဝေႇသၼ်တရ ၶႂ်ႈတိပ်ႉၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆ မႃးပဵၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းမႂ်ႇ၊ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼႆၵေႃႈ တေဢဝ်သင်မႃးတၢၼ်းၼႆ ၽြႃးဢိၼ်းသမ်ႉၵမ်ႉၸွႆႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်ႈႁႃႇၽူၼ်ၵႅဝ်ႈ ႁႃႇၽူၼ်သႅင် ႁႃႇငိုၼ်း ႁႃႇၶမ်း တူၵ်းလူင်းမႃး။ ဝေႇလႃးႁဝ်းတဵတ်ႇထမ်ႈၼၵွၼ်းမႃးၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇမီးၵၢၼ်ပိုၼ်းၽူၼ်ႁႃႇၵႅဝ်ႈ ႁဵၼ်းဢဝ်ၸွမ်းၼႂ်းထမ်ႈ ပၢၼ်မိူဝ်ႈၽြႃးဝေႇသၼ်တရ ပွၵ်ႈမႃးမိူင်းလႄႈ ၽူၼ်ႁႃႇၵႅဝ်ႈတူၵ်းလူင်းမႃးၼႆႉ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ထမ်ႈၽုၵ်ႇတီႈတေတဵတ်ႇတေႃႇပႆၼႆႉ ပဵၼ်တတ်းတီႈ ပူႇၽၢမ်ႇတၢႆပႆယဝ်ႉၼႆ တွင်ႉတႅၵ်ႇတၢႆပႆယဝ်ႉ လႄႈၵေႃႈ တေဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈတီႈလႂ်၊ တေၼိမူၼ်းၽႂ်မႃးပၼ်သိၼ်ပၼ်ပွၼ်း၊ တေပႆၼိမူၼ်းသင်ၶႃႇတီႈလႂ်မႃးၼႆ ယူႇတီႈထမ်ႈမႁႃရၢတ်ႈပၼ်ႈပၢႆၼႆႉ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ လႄႈၵေႃႈ ၼႂ်းထမ်ႈပိူၼ်ႈဝႃႈဝႆႉ ၽၢမ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽၢမ်ႇပူႇထဝ်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်းၼႆႉ သင်လႄႈလႆႈမေးသၢဝ် သင်လႄႈလႆႈမေးၼုမ်ႇ သင်လႄႈလႆႈမေးၼွႆႉ။ ၼၢင်းဢမိတ်ႉတတႃႇ သမ်ႉပဵၼ်သၢဝ်ၼွႆႉ သမ်ႉပႆလႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ထမ်ႈပိူၼ်ႈဝႃႈဝႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးၸၢတ်ႈၼိုင်ႈဝႃႈ ၼၢင်းဢမိတ်ႉတတႃႇၼႆႉ လႆႈဢဝ်လွၵ်ႇမႆႉႁဵဝ်ႇ လွၵ်ႇမႆႉငူၺ်ႈ ပႆပူႇၸႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ။ သူၼ်ႇၽၢမ်ႇပူႇထဝ်ႈၼႆႉ လႆႈဢဝ်လွၵ်ႇမႆႉၸီ လွၵ်ႇမႆႉၸူႇၼႆႉ ပႆပူႇၸႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ။ လူၺ်ႈဢႃႇၼိသူင်ဢၼ်ၼႆႉ ၵိူတ်ႇမႃးထဝ်ႈပႆလႅဝ်း ယင်းလႆႈမေးၼုမ်ႇ။ ၼၢင်းဢမိတ်ႉတတႃႇ ပဵၼ်သၢဝ်ၼွႆႉ လႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢဝ်ၶွင်ႁဵဝ်ႇၶွင်ႁႅင်ႈ ပႆပူႇၸႃႇထမ်ႈ ပူႇၸႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ။ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် တေပႆပူႇၸႃႇၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝႆႉသတိၼႃႇ၊ ယႃႇပေဢဝ်ၶွင်ႁဵဝ်ႇၶွင်ႁႅင်ႈမိူဝ်း ၵူဝ်လႆႈဢၼ်ၽူဝ်ထဝ်ႈ ၵူဝ်လႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈ။ ၶႂ်ႈလႆႈၽူဝ်ၼုမ်ႇၵေႃႈ ဢဝ်လွၵ်ႇပူဝ်ၸီ လွၵ်ႇပူဝ်ၼုမ်ႇ မႃးပူႇၸႃႇ။ ပွၵ်ႈသတ်ႉထႃးၶဝ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ထဝ်ႈပႆယဝ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈသၢဝ်ၼွႆႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်လွၵ်ႇမႆႉ ဢၼ်ၼုမ်ႇဢၼ်ၸီမႃးပူႇၸႃႇထမ်ႈ ပူႇၸႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ။ ဢႃႇၼိသူင်ၸင်ႇတေမႃးမိူၼ်ၽၢမ်ႇၸူႉၸွၵ်း မႃးလႆႈၼၢင်းဢမိတ်ႉတတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈပွတ်းပွတ်းယေႃးယေႃး ၶႆႈၼႄ ပေႃႈမျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ သိုပ်ႇတေႃႇပႆ မျွၵ်ႈသတ်ႉထႃးၵေႃႈ တူၼ်ၵၼ် တင်ႈၸိတ်ႉတင်ႈၸႂ် ၾင်းထမ်ႈမႁႃရၢတ်ႈပၢႆ ၾင်းထမ်ႈပူႇၽၢမ်ႇတၢႆ သိုပ်ႇတေႃႇပႆ။ ၼမေႃးတတ်ႉသ ၽၵဝတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထတ်ႉသ။ တတႃး ၼႂ်းၵႃႇလမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ တၢဝ်ႉပရမ်မသၼ်ၸႆး တူၼ်ၸွပ်ႈပၵွပ်ႇလူၺ်ႈၸႂ်ဝၢၼ် ၵေႃႈႁိုဝ်ႈၶူၼ်းတင်းလၢႆ သူင်ႇသၵၢၼ် ၽၢမ်ႇပူႇထဝ်ႈ ၵေႃႈႁိုဝ်ႈလဵၼ်ႈယူႇလၢႆဢၼ်။ သိင်ႇမီးၼၼ်းသႃးသူႇ ပၢဝ်ႇသၢဝ်ၵူႈယိင်းၸၢႆး ၽွင်ႈၵေႃႈၶမ်းၼိယၢႆးလၢႆသိင်ႇ သီႇပူတ်းယိင်ႈသေႃးၵလူင်း ၽုင်ၶူၼ်းထုင်ၼုမ်ႇထဝ်ႈ လုတ်ႇၼမ်ႉလဝ်ႈသုရႃး ၽွင်ႈၵေႃႈတွင်ႈသၵႃးလုၵ်ႈယႂ်ႇ မၢၵ်ႇရုၵ်ႉသႂ်ႇၶဝ်ပႅင် ၽွင်ႈၵေႃႈလႅၼ်ႈသႅင်တႃပႅတ်ႇ သိုဝ်ႉၵႆႇဝႅတ်ႉၵိၼ်ၵၼ်။ မႁူဝ်သြွပ်ႈၼၼ်း ပၢၼ်ၸင်းတႅၵ်ႇ မႃးလဵင်ႉၶႅၵ်ႇၸီးၽၢမ်ႇ ပၢဝ်ႇသၢဝ်ရၢမ်းသၽင်ႇ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉၼင်ႈလႆသၼ် ၽွင်ႈၵေႃႈၼၼ်းႁူဝ်ႇရွင်ႉ ၽွင်ႈလႃႇပွင်ႈလၢႆဢၼ် သိင်ႇမီးၼၼ်းၸႃႉၸႂ် ၽွင်ႈၵေႃႈတီတႅၵ်ႇ ႁႆႈႁုၺ်ႁၢႆ ၽွင်ႈၵေႃႈၶႂ်ႈႁူဝ် တၢႆငႃႈငၼ်ႇ ၽွင်ႈၵေႃႈတရီးပႃးပၼ်ႇ ယၢၼ်ႇတႃလိင်းတႃလၢႆး ၽုင်ၶုၼ်ၼၢႆးတူၵ်းတႅင်ႇ ႁိုဝ်ႈတၢမ်ပႅင်ပူဝ်ရၢၼ်း ဢၼ်ၸင်းသူင်ႇသၵၢၼ်သၢၵ်ႈထဝ်ႈ ဢဝ်သႂ်ႇၶဝ်ႈၽဝ်ၾႆး ၽွင်ႈၵေႃႈႁိုဝ်ႈပႆသိုဝ်ႉလူင်းၽီၼႂ်းၵၢတ်ႇ သိင်ႇ 3 ပၢတ်ႇ ငွၼ်းလၢႆ ၽုင်ၶူၼ်းလၢႆႁၢမ်သူႇ ဝႆႉ ရိမ်ယူႇတဵမ်တၼ် ယွၵ်ႇႁူဝ်မၼ်း လွင်ႈတွတ်ႇ ၼမ်ႉၼဝ်ႈယွတ်ႇ တၢမ်တွၵ်ႇၼၼ်ႉ ၸွၵ်းၸွၵ်းၸၢၵ်ႇၸၢၵ်ႇ လႆတႄႇၽၢၵ်ႈတွၵ်းလိၼ် ၽုင်ၶွၼ်ႈယိၼ်းၵူဝ်မၢၵ်ႈ ၽွင်ႈၵေႃႈရွင်ႉဢွၵ်ႇပၢၵ်ႇဝႃႈ ၽီမႃး ၽီမႃး ပၢႆႈတၵႃႇ ရဝ်းႁိူၺ်း ဝႃႈဢၼ်ႈၵေႃႈမီးလႄႈ။ ပုၼ်ႈၼႃႈတီႈဝႃႈသီႇ ၼႂ်းဝၼ်းလုၼ်းမႃးရွတ်ႈ ၸင်ႇဢဝ်ၽၢမ်းထဝ်ႈတွတ်ႈသီးၵႆ သီႇၼႃႈၼႂ်းဢွင်ႇဢၢတ်ႇ ဢၼ်ၸလၢတ်ႇလူၺ်ႈယင်းၵၢၼ် ၵေႃႈမႃးပိၸႃႇရၼႃႇ ႁၼ်ႁႃရိတ်ႈ ပဝ်ႇႁိုဝ်ႈမၢင်ႉရိတ်ႈပူဝ်ႇရၢၼ်ႇ ႁႃၶွၼ်ႈတင်းလၢႆ တႅင်ႇတၢၼ်း ၽူႈၶႃႈႁၢၼ် ႁိုဝ်ႈႁၢမ်ၽၢမ်း ၶဝ်ႈမႃးၸၢမ်ယၼ်ႇတႃႇ တၢမ်တႃႇတုမ်ႇ ၶွၼ်ႈတႃသုမ်ႇ ႁိုဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၶွၼ်ႈတႃၽၢင်း ႁိုဝ်ႈထိုဝ်မႆႉတႆႈ ၶွၼ်ႈဢၢင်ႇဝႆႈ ႁိုဝ်ႈႁၢမ်ၵွင် ၶွၼ်ႈပုမ်ပွင်း ႁိုဝ်ႈတီပၢတ်ႈ ၽူႈၼုင်ႈသိူဝ်ႈၽႃႈၶၢတ်ႇ ႁိုဝ်ႈၶပ်းသေႃး ၽူႈၶႅၼ်ငေႃး ႁိုဝ်ႈတွပ်းသႅင်ႇ ၽူႈ ပၢၵ်ႇဝႅင်ႇ ႁိုဝ်ႈပဝ်ႇပီႇတြႄး ၽူႈၶႅၼ်ငႄး ႁိုဝ်ႈထိုဝ်သတ်းၵႃႈလုၵ်ႈ ၽူႈႁူၼူၵ်ႇ ႁိုဝ်ႈပဝ်ႇၵွင်ႈတီတၢမ် ၶဝ်ႁၢမ်ၽၢမ်းပႆၸႃႉၸႂ် ၶွၼ်ႈသႃႇႁႆႈတၢမ်ၵွင် တီႈတႄႉၸႂ်ပဝ်ႇမွင်သၵ်းယၢတ်ႇ ၽုင်ပဵၼ်ၼၢင်း ၼဝ်ႈၼၢတ်ႈသၢဝ်သီ ၶဝ်မီးၸႂ်ယိၼ်းလီ သွင်ႇယၢဝ်း ပဝ်ႇၽင်ၽၢဝ်ႇ ၸၼ်ႉလႂ် ၶဝ်ၸိင်ႇဢဝ်ၵၼ်ပႆ သႃႇသွၼ်သႃႇသွႃႇ ပႆထိုင်ပႃႇတီႈၵႆဝဵင်း ၶဝ်ၸိင်ႇထဵင်ၵၼ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းႁိူၺ်း မူၼ်းမၢၵ်ႈ ႁဝ်းၸင်ႇဢဝ်သၢၵ်ႈထဝ်ႈၼီႈ ပႆသီးတီႈတၼ်းလႂ်ၼၼ်ႉၸႃႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ပႆသီးတီႈရိမ်ၼမ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ပႃ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈရိမ်ၼႃးၵေႃႈ ၵူဝ်ၽိတ်းၶႂၼ်ၶဝ်ႈ ပဝ်ႇတုၼ်ႇတဝ်ႈမႃးယီႈ ၵူဝ်လုၵ်ႈမီးဢိုပ်းယၢၵ်ႇ ယိၼ်းၵိုတ်းမၢၵ်ႈၼင်ၼႃႇ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵႂ်ႈသႃလႃးၵေႃႈ ၵူဝ်ၽီလွၵ်ႇ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီး တီႈၵဝ်ႈမၢၵ်ႇၵွၵ်ႇၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢင်ႈမႃးလႅၼ်ႈပႃးသုမ်း၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈပူၵ်ႇလႄႈလုမ်ၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ၼဵဝ်ႈလႄႈရူၵ်ႈ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၶၢင်ႈၸုမ်ပူၵ်ႇၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ႁဵတ်း၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈပႃႇၽၵ်းၽဵတ်းၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်လွၵ်ႇ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီး တီႈပႃႇၽၵ်းၼွၵ်ႇၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ဝႂ်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵႆၵေႃႈ ယိၼ်းဝႃႈၶၢၼ်ႉ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵႂ်ႈဝၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵူဝ်လုၵ်ႈၶႆႈလႄႈမႄႈပဵၼ်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၶဵတ်ႇလႄႈလႅၼ်ၵေႃႈ ၵူဝ်ႁၼ်လုၵ်ႈႁၼ်လၢဝ်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵဝ်ႈပၢဝ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်ပၢဝ်ႉပဝ်ႇဝၢၼ်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵဝ်ႈတၢၼ်ၵေႃႈ ၵူဝ်တၢၼ်ပဝ်ႇယႂ်ႇ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵဝ်ႈမႆႉၽႆႇၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ႁၢင်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၵဝ်ႈမႆႉသၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉၵိၼ်ၼေႃႇ၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၶၢင်ႈၼမ်ႉမေႃႇၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉတၵ်းၵိၼ်၊ ၸင်ႇဢဝ်ပႆသီးတီႈၶၢင်ႈၼမ်ႉလိၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇဝႆႉတၢင်းဢၢပ်ႇ၊ ႁဝ်းၸင်ႇဢဝ်ထဝ်ႈၶီႈတၢပ်ႇၽူႈၼီႈ ပႆသီးတီႈတၼ်း လႂ်ၼၼ်ႉၸႃႉ။ ၶဝ်ၸိင်ႇၸႃၵၼ်ဝႃႈ ယင်းမီးမႆႉငိဝ်ႉတွၼ်ႈၼိုင်ႈ မီးၵိင်ႇၵႂၢင်ႈသႃၶႃ ပဵၼ်တီႈရႅင်ႉၵႃမႃးယင်ႉရွမ်ႈ ၶီႈရႅင်ႉရွမ်ႈပဵင်းၵၢင်ၶႃ ၶီႈၵႃပဵင်းႁူဝ်ၶဝ်ႇ ႁဝ်းၸင်ႇဢဝ်ထဝ်ႈတၢဝ်ႈၵဝ်ႇၽူႈၼီႈ ပႆတွတ်ႈသီးတီႈၼၼ်ႈ ပိုင်းၵုၼ်းၸႃးလႄႈ။ မၼုတ်ႉသႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၶွၼ်ႈတင်းလၢႆၼၼ်ႉ လဝ်ႈဝႃႈ ၶွၼ်ႈထဝ်ႈၵဝ်ႇ တဝ်ႈၵိူၺ်းလႆႈသီးၽီ ယွမ်ႈႁႃသွမ်ႈၸီးမႃးၵႂ်ႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈသုတ်ႇၵမ်ႇမထၢၼ် သွင်ႇသႃႇၵၢၼ်သၢၵ်ႈထဝ်ႈ တင်ႈၶဝ်ႈၼမ်ႉလႄႈပၢင်သႃႇၵုၼ် တိုဝ်ႉဝႃႈဢၼ်ႈလႅဝ်ႉ။ ၶဝ်ၸိင်ႇပႆၼိမူၼ်းၽြႃးဝတ်ႉၼိူဝ် ၵေႃႈဝႃႈၸဵပ်းတိၼ် ပႆပဝ်ႇလႆႈ၊ ပႆႁႃၽြႃးဝတ်ႉတႂ်ႈ ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇယၢမ်ႈသၵ်းတိူဝ်ႈလႄႈ ဢုပႃႇသွၵ်း၊ ပႆႁႃၽြႃးဝတ်ႉဝၼ်းတူၵ်း ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ၵူဝ်ၽီလွၵ်ႇ၊ ပႆႁႃၽြႃးဝတ်ႉဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇလႆႈၵမ်ႇမထၢၼ်၊ ပႆႁႃၽြႃးတႃႇၵၢၼ် ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇလၢင်ႇ ပဝ်ႇလၢင်ႇ၊ ပႆႁႃၽြႃးလၢၼ်ႉၸၢင်ႉ ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇလႅင်ႇ ပဝ်ႇလႅင်ႇ၊ ပႆႁႃၽြႃးမႅင်ႇ ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇတၢၼ်ႇ ပဝ်ႇတၢၼ်ႇ၊ ပႆႁႃၽြႃးမၢၼ်ႈ ၵေႃႈဝႃႈရဝ်းၼီႈ ပဝ်ႇတူဝ်ႇ ပဝ်ႇတူဝ်ႇ။ ၶဝ်ၸိင်ႇပႆႁႃၽြႃးၵူႇလႃႇတွၼ်ၼိုင်ႈ၊ မီးႁူၵေႃႈၵႂၢင်ႈ မီးလင်ၵေႃႈငုၵ်ႉ၊ လုၵ်ႉၵေႃႈယၢၵ်ႈ ပၢၵ်ႇၵေႃႈဝဵဝ်ႈ ၶဵဝ်ႈၵေႃႈႁၢင်ႇ ၵၢင်းၵေႃႈပွမ်ႈ၊ ၼွမ်းၵေႃႈယႂ်ႇ သမ်ႉပဵၼ်ၶီႈၶဵၼ်ၵွႆႇတင်းတူဝ်၊ ႁူဝ်ၵေႃႈသႃႇ တႃၵေႃႈလဵဝ် ၵိဝ်ႉၵေႃႈမွတ်း လင်ၵေႃႈၶွတ်း တွင်ႉၵေႃႈတိူပ်ႇ ၵိူပ်ႇၵေႃႈသုပ်း ၵုပ်းၵေႃႈတိုဝ်း မိုဝ်းၵေႃႈသၼ်ႇ သမ်ႉလမ်ၵမ်ႇတိုၵ်းတိုၵ်း မိုၵ်းၶိုၵ်းဢဝ်ႁၢင်ႈ ႁႄႉႁိုၵ်းမႃးပဵၼ်သၢႆသႃႇၼုၵ်ႉပၢတ်ႇ ၼုင်ႈၽႃႈယွမ်ႉၽၢတ်ႇ ၽၼ်းယၢၼ် ၽိၼ်းပူႇရၢၼ်ႇၸႃႇရိတ်ႈ ဢဝ်ပိၵ်ႇပႅၼ်ႈမႃးပႆႇ ဢဝ်ပိၵ်ႇၵႆႇမႃးပဵၼ်ဝီး ၸိုင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽြႃးၸီးတွၵ်ႇမွၵ်ႇယၢင်ႇ ယူႇပၢင်ႇၶၢင်ႈႁူဝ်ဝဵင်း။ ၽြႃးပဝ်ႇထိင်းၶၢၼ်ႇၵႂႃႇ မဵတ်ႉတႃႇဝႃႈ ဝူၺ်ႇဝူၺ်ႇ ဢုပႃႇသၵ်ႈႁိူၺ်း ထႃႈရဝ်းၵွၼ်ႇ ထႃႈရဝ်းၵွၼ်ႇ ဝႃႈဢၼ်လႅဝ်ႉ။ မၼ်းၵေႃႈထိုဝ်ဢဝ်ဝီးလႄႈ ပၢတ်ႇမႆႉတဝ်ႉ ၵႂႃႇတဵဝ်းပႆ ၽြႃးၸင်ႇရႆမိုဝ်းငွႆႈ လိၼ်ႉၵဵင်ႇလွႆ သွပ်းမွတ်ႇ ထမ်းပဝ်ႇႁူႉသင် ပွၼ်းသင် ပၢတ်ႇၶဝ်ႈဢမ်းၼၢတ်ႈတၼ်ႇႁႃ။ တဵဝ်းမၢင်ႇၵႃႇၼၢၼ်းရွတ်ႈ ၵမ်လင်ႁွတ်ႇႁိဝ်ရႅင်း ၶႃပဝ်ႇၶႅင် ပလၢတ်ႈတၢဝ်ႈ လိၼ်တႃႇတၢဝ်ႈၵၢင်တၢင်း ရွင်ႉဢူၺ်းၶၢင်းလႃႈလိူၺ် ဝႃႈႁူဝ်ၶဝ်ႇမိူၺ်ႈၸဵပ်းၸဵပ်း ၸိုင်ႇၸၢင်ႈၵႅမ်ဢဝ်မႆႉတဝ်ႉ လုင်းသၼ်ႇသဝ်းငုမ်းငၢမ်း ယဵၼ်ႇသႃႇသၢမ်သႃႇသုမ်ႇ ယဵၼ်ႇငႃႇငုမ်ႇငႃႇငၼ်ႇ ရိပ်ႈပႆပၼ်းၽႅဝ်ရွတ်ႈ ဝၢင်းထွႆႈတွတ်ႈၵမ်းၸႃ ဝႃႈတူႇရႃႇၽၢမ်း ၵူၸင်ႇမႃးရပ်ႉၽႃႈပၢင်သႃႇၵုၼ်မိုင်းသၼွႆႇ။ ၵေႃႈဢဝ်မႆႉတဝ်ႉတွႆႇလုင်းၽၢမ်း ယဵၼ်ႇၵွၵ်းၵွၵ်းၵၢၵ်ႇၵၢၵ်ႇ ရွင်ႉဢွၵ်ႇပၢၵ်ႇပၼ်သိၼ် ဝႃႈၼႃႇ မူႇမိုင်းယႃႇလၵ်ႉ ၶူဝ်းပိူၼ်ႈယွင်ႈဝႆႉ ရဝ်းပွင်ဝိတ်ႉဢဝ် တႃႇသႃႇတႃႇသီႇ ၶႃႈယိင်းၸၢႆးၸၢင်ႉမႃႉ ၸုင်ဝႆႉထႃႈပၼ်ရဝ်း။ ပုတ်ႉထင်ႇသႃႇရၼင်ႇ ၽုင်ဝၼ်းၶမ်းၽႅၼ်ႇၽႃႈ ၸုင်ဝႆႉထႃႈပၼ်ရဝ်း။ ပႃႇၼႃႇတိပႃႇတၢႆ ဝူဝ်းၵႂၢႆးလၢႆမူႇၼၼ်ႉ ၸုင်ဝႆႉႁၼ်ပၼ်ရဝ်း။ ဝေႇရမၼီႇ ၽုင်ယိင်းလဝ်ႈယႃႇယႅမ်ႈ ဝႆႉရဝ်းဢႅမ်ႈၸူးၶွၼ်း ၶွၼ်းတိုဝ်ႉ။ သုရႃႇမေႇႁႆႇ လဝ်ႈၸီႇလၢႆပွၵ်ႇ ၸုင်ဢဝ်မႃးထွၵ်ႇသႂ်ႇပၢတ်ႇပၼ်ရဝ်း။ ထရႃးဝႃႈတၢင်ႇၼီႉလႅဝ်ႉ ၵေႃႈမႃးသုတ်ႇမႃႇတိၵႃႇဝႃႈ ၵေႃးၵီႇၵႃႇ ၵုသလႃႇထမ်ႇမႃႇ ၵႃႇၵီႇၵေႃး ပတိၸေႃးလေႃး ထမ်ႇမေႃး ၵႃႇၵီႇရိသိၵႃႇ ထမ်ႇမႃႇ ဢပ်ႉပတိလိင်ႇသိၵိင်ႇ ထမ်ႇမိင်ႇ တုၵ်ႉၶေႇ ၵုသလေႇ ထမ်ႇမေႇ ဢတုၵ်ႉၶႅၼ်ႇ ၵုသလႅၼ်ႇ ထမ်ႇမႅၼ်ႇ ပေႃႈဢွၵ်ႇတၢႆလႅဝ်ႉ ဝႆႉရဝ်းတႅၼ်း။ ဝႃႈတၢင်ႇၼီႉလႅဝ်ႉ ၵေႃႈယၢတ်ႇၼမ်ႉတွၵ်းဝႃႈ ၵုသလွင်ႇထမ်ႇမွင်ႇ ဢပျွင်းၵႃႈတွင်ထမ်ႇမွင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်မႆႉၵုမ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်မႆႉတွင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်မႆႉၵႃႈသလွင်ႇ ဢွင်ႇဢွင်ႇလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ မိုင်းတၢႆယႃႇမိူဝ်းမိူင်းၾႃႉ ၵွမ်ႈၼႃႈသူႇဢႃႇဝိၸီႇ 10 သႅၼ်ပီ ယူႇၼႂ်းၼရွၵ်ႉပုၼ်ႉတိူဝ်ႈ။ ၽြႃးပၼ်ပွၼ်းဝႃႈလႅဝ်ႉ ၽုင်မူႇၵႅဝ်ႈၵၼ်ယႃႇ ၽုင်ၼႃႇရီႇသၢဝ်ၼုမ်ႇ ၼႃႈတႃၸုမ်ႈမိူၺ်ႈမၢႆ တင်းၽုင်ၸၢႆးမူၼ်းမၢၵ်ႈ ရွင်ႉဢွၵ်ႇပၢၵ်ႇ ၶႆႈႁူဝ်တၢႆ ထၢၼ်ႇၼမ်ႉလၢႆး ပေႃးယိုတ်ႈယွႆႉ ပဵၼ်ထွႆႈထၢင်ႇလႆတွၵ်း ႁွင်ႉၵေႃႈၸဵပ်းဢူၵ်းလႄႈ ပူတ်ႇတွင်ႉ ၶဝ်ႁူဝ်ရွင်ႉဢိုၵ်းဢိုၵ်း ယဵၼ်ႇလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉလၢၵ်ႇလၢၵ်ႇ သၼ်ႇသၢႆမၢၵ်ႈတင်းတူဝ်။ ႁဵတ်ႇၶႆႈႁူဝ်ၽြႃးၸေး လွၵ်းမွၵ်းယၢင်ႇ ပဝ်ႇၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇပၼ်သိၼ် တဝ်ႈၼပ်ႉၵိၼ်ၼပ်ႉယူႇ ပဵၼ်ၽြႃးပူႇဢသူႇရႃႇသူႇ ပိူၼ်ႈၶႆႈၶူဝ်ယင်း ႁူႉၵဵတ်ႇၼႃႈ သွမ်းသဵတ်ႇပၢင်ယၢင်ႇ ဝႆႉႁူၵႂၢင်ႈယၢၼ်း လိူၺ်ပုၼ်ပွင်ႉဝူၺ်ႇဢုမ်ႇဢၢမ်ႇ ဢဝ်ၶူဝ်းၽၢမ်းသႃႇသႂ်ႇ လႆႈၽႃႈပၢင်သႃႇၵုၼ်မႂ်ႇ လႅဝ်ႉလူတ်ႇႁွင်ႉၼီ။ ၶွၼ်းတမ်မိုဝ်း တီႁူဝ်ရွင်ႉ သဵင်မီးၵွင်ႈၼၼ်းၼိုင်ႈ လုတ်ႈၸႃႉတၢင်ႇတၢၼ်ႇ ၶပ်းၵႂၢင်ၶပ်းယိူင်း ၶဝ်ႈပႃႇၼၼ်ႉ သႃႇသႃႇသႃႇသီႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၽဝ်ၽီပူႇထဝ်ႈ ႁပ်ႉႁူႇၸီႇၽၢမ်း ပဵဝ်ၾႆးလၢမ်း ႁူႇမႆႈ ပဝ်ႇၵိုတ်းလႆႈသၵ်းဢၼ် တၢမ်ၵမ်မၼ်း ၵႂႃႇမႆႈၼႂ်းမေႃႈယႂ်ႇ ဢဝီႇၸီႇ ပုၼ်ႉလႄႈၼႃႇ။ တတႃႇ ၼႂ်းၵႃႇလမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽယႃႇၵေႃႈႁိုဝ်ႈပိူၼ်ႈတီၵွင် ရွင်ႉပၢဝ်ႇဢိူၼ်ႈထၢမ် ၶၢဝ်ႇၶႃႈၵုၼ်ၽၢမ်း တႄႇဢႃႇရၢမ်း ၽပ်းၸွတ်ႇတုင်းတၢဝ်ႈ ရေႃးသၼ်ထၢၼ် ၼႃႈၵွင်ပၢၼ်ၸၵ်းၶၢတ်ႇ ၵေႃႈပဝ်ႇႁၼ်ၸၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝွင်ႇသႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ယႃႇတိၵႃႇႁႅင်ႇထဝ်ႈ ဢမၢတ်ႈၸဝ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၶႆၶီႈယႃႈ ၶၢပ်ႇတၢဝ်ႉတွၼ်ၽၢပ်ႇတၢဝ်ႈၶွင်တႆး။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၽယႃႇသၼ်ၸယရၢတ်ႈ ၵေႃႈႁိုဝ်ႈဢမၢတ်ႈ ၽိၸႃႇရၼႃႇ ၶဝ်ၸိုင်ႇဢဝ်ၶဝ်ႈၶွင်ၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းမႃးတၢင်ႇၵဝ်ႇ ပိူဝ်ႈဝႆႉပဵၼ်သူၼ်ႇၶွင်သွင်ၸိုင်ႈၸဝ်ႈၵုမ်ႇမၢၼ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ သတ်ႉတမေႇ တိဝသေႇ ၼႂ်းဝၼ်းထူၼ်ႈၸဵတ်းလႄႈမႃးရွတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈရီႇပွၼ်းပွတ်ႇၶေႃႈမႃး တၢဝ်ႉၵေႃႈၸုမ်းၼုမ်းၽုင်သေၼႃႇတင်းသီႇ ပွမ်ႉထူၼ်ႈတီႈယူဝ်းထႃး ၵေႃႈၵတမ်းမိုဝ်းၸဝ်ႈၸႃႇရီႇပႆၵွၼ်ႇၼႃႈ ၸၢင်ႉဢၢတ်ႇၵႃႈသႂ်ႇဝႆႉ မႃႉသႃႇၼႆႉ ရွတ်ႉလႃႇၶွၼ်းႁၢၼ် ယၢတ်ႇယၢႆႉပႆ ဢွၵ်ႇဝဵင်းပႆ ပဵၼ်ၶၼၢတ်ႇ ပိူဝ်ႈၸင်ႇပႆသူႇဢႃႇဝၢတ်ႈ ႁိမ်ႇမပၢၼ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သတ်ႉထႃႇ ဢႃႇႁ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇ တွၼ်ဝိသဵတ်ႇ ၸင်ႇၶႆႁဵတ်ႇပႃႇလီႇ ယင်းဢတ်ႉထမီး ႁိုဝ်ႈၸႅင်ႈ ၽြႃးၵေႃႈသႅင်ႈတေႇသၼႃႇ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ သႃႇ သေႇၼႃႇ မႁတီႇ ဢႃႇသိ ဢုၺ်ႇယုၼ်ႇတႃႇ သီႇဝိဝႃႇႁိၼီႇ ၸႃႇရီႇၼႃႇ မၵ်ႉၵယႃႇယေႇၼ ဝင်ႇၵင်ႇ ပႃႇယႃႇသိ ပပ်ႉပတင်ႇ တၢင်ႇၼီႉ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ တူႇရႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ သႃႇ သေႇၼႃႇ သူၼ်ႇဝႃႈသေႇၼႃႇ လၢႆမူၼ်းမၢၵ်ႈ ပွမ်ႉတုင်းပၢၵ်ႇၶွၼ်းလီ။ လႆႈ 12 ဢၵ်ႉၶူဝ်ႇၽိၼီႇ ပဝ်ႇၵၢတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ရီႉပွၼ်းတၢဝ်ႉပရမ်ႇမၼၢတ်ႈ သၼ်ၸႆး ဢွၵ်ႇဝဵင်းပႆ ယၢၼ်ႇသႃႇသဝ်ႈ သႃႇသၢတ်ႇ မီးၸဝ်ႈၸႃႇလီႇဝရၢတ်ႈ ၼမ်းတၢင်း ၸၢင်ႉမႃႉၶႂၢင်ယၢႆးယၢတ်ႇ ပိူဝ်ႈၸၵ်းၼမ်းဢဝ် ဢၵ်ႉၵရၢတ်ႈ ၽူႇထွၼ်း ၵိုဝ်းဝေႇသၼ်ႇတွၼ်ႇ သွင်ၸိူင်ႈၸဝ်ႈ ဢဝ်မူႇၶဝ်ႈတဵဝ်းပႆ ၼႂ်းဝင်ႇၵတႃႇ ပပ်ႉပတႃႇၵီႇရီႇ ၵေႃႈမီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တတႃႇ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ ၽၢမ်းတင်းလၢႆ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈ လႆႈယိၼ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ်တၢဝ်ႉပရမ်ႇမၼၢတ်ႈ သၼ်ၸႆး ဢၼ်ၸၵ်းပႆဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ယင်းၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရရၢတ်ႈ ၶိုၼ်းမႃး သူၼ်ႇၽႃႇမၼႃႇ လႆႈလႅဝ်ႉၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇၵႅဝ်ႈမိူဝ်းမိူင်း ႁႃႇၽွၼ်ၼိုင်ႈ လႆလွင်းပဵၼ်ထႅဝ် ထင်ႇတွင်ႈမႃး တဵမ်ၼႂ်းၼႃးတုၵ်ႉတီႈ ၶဝ်ႈၵႃႈၵီႇပၢၼ်သႂ် ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၸၢင်ႉပတ်ႉၸႆးတူဝ်ဢွင်ဢၢတ်ႇ မႃးၶိုၼ်းႁိုဝ်ႈၵႄႇတၢဝ်ႉထိရၢတ်ႈ သၼ်ၸႆး ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ သူဝ်ႇ ၼႃႇၵူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈ ၸၢင်ႉၵႅဝ်ႈပတ်ႉၸႆးတူဝ် ယႂ်ႇ ၵေႃႈၶၼိင်းၸႂ်ၾႂ်ႇၸွမ်းပၢၼ်ဝႃႈ ၵူၸၵ်းလႆႈႁၼ်တၢဝ်ႉတွၼ်ၶၢၼ်ဝိသဵတ်ႇ ၵိုဝ်းၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတွၼ်ႇ မီးၸႂ်ဝွၼ်းဝႃႈဝဵၼ်ႇ ၵေႃႈရွင်ႉသႅၼ်ႇသတိၼ် ပဵၼ်လင်ႇသဵင်ၼွၵ်ႉၶဵၼ်ရွင်ႉၼၼ်ႉ ၵေႃႈမီးလႄႈ။ တေႇၼ ဝုတ်ႉတင်ႇ ႁဵတ်ႇလင်ႇဢၼ်ႈ ၽုၵ်ႇပၼ်ႇထၼ ၵႃႇထႃႇဢၼ် ဝိသုတ်း ဢႃႇၸၢၼ်ၸဝ်ႈလူတ်ႈၼမ်းမႃး သၼ်ႇထႃႇယ ဢႃႇသႆၶွၼ်ႇၶိင်ႇ သိုင်ႈၸၢင်ႉၵႅဝ်ႈမိင်ႈၶွင်ၶႆႈ ဝႃႈ ၵုၼ်ႇၸင်ႇ ၼတတိ မႃႇတင်ႇၵူဝ်ႇ ၵုၼ်ႇၸရူဝ်ႇ သတ်ႉထိႁႃႇယၼူဝ်ႇ ၵတ်ႉသႃႇယ ပတ်ႉထမႃႇၼႃႇယ ၵုၼ်ႇၸင်ႇ ၼတတိ ဝႃႇရၼူဝ်ႇ လင်ႇၼီႉ။ ၽူဝ်ႇ သႃႇရိပုတ်ႉတ သႃႇရိပုတ်ႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၸၢင်ႉၵႅဝ်ႈပတ်ႉၸႆး တူဝ်ပြသိူတ်ႇ ဢၼ်ပင်ၵိူတ်ႇတၢမ်မႃး တႄႇဢွင်ၵႃး တူဝ်မႄႈၼုမ်ႇ ပဝ်ႇၵႄႇထၢၼ် မတ်ႉၸိမဝႆး မီးႁူဝ်ၸႂ်ပဝ်ႇသဝ်ႈ လႆႈ 60 ၶူပ်ႇၶဝ်ႈ ၸိင်ႇထွႆႇထဝ်ႈရူၺ်းရႅင်း မႃးသမ်ၼဵင်းသဵင်မၢၵ်ႈသတိၼ် ႁၢၵ်ႇလူလင်ႇမိူဝ်ႈၵႂၢၼ်း ယင်းၽုၵ်ႇၶၢတ်ႈသၢႆၶႃး ပၼ်ႇရၢတ်ႈရွၼ်းသဵင်ၵုၼ်ႇၸင်ႇ ပဵၼ်လင်ႇသဵင်ၼွၵ်ႉၶဵၼ်ရွင်ႉၼၼ်ႉ ၵေႃႈမီးလႄႈ။ ဢႃႇၸႃႇၼိယႃႇ ႁသိယၼ်ႇတိ ဢၼ်ဝႃႈမႃႉဢႃႇၸႃႇၼႆး ၵေႃႈႁိႁႅၼ်ႇ ၸၢင်ႉၵေႃႈမႃးသႅၼ်ႇသဵင်ၽၢႆး ၵွင်ရွၼ်းတင်းလၢႆ လင်သသၢဝ်ႉ လိုဝ်းတူဝ်ႈလၢဝ်ႈသီႇဝီး ၽွင်ထုရီးမုင်ႉမုၼ်ႈ လွမ်းပၼ်ႇၾုၼ်ႇမိူဝ်းပွၼ် ၶိုၼ်ႈပင်ႁွၼ်ဢႃႇၵၢတ်ႇ ပဵၼ်ၾႃႉယၢတ်ႇဢၼ်ထၵၢၼ် ယူဝ်းထႃးႁၢၼ်လႆဢွၵ်ႇ ၽမ်ႈတုၵ်ႉသွၵ်ႈသီႇဝီး ယူဝ်းထႃးလီႁၢတ်ႇႁၢဝ်ႈ ပဵၼ်ၶႃႈတၢဝ်ႉယွမ်ႈဢႃႇသႃႇ ဢဝ်ၵၼ်မႃးဝႅတ်ႈလွမ်ႉ ႁႅၼ်ႁႄႇ ဢွမ်ႈၸႃႇလီႇ ၶဝ်ယိၼ်းလီၸွမ်းၸိုၼ်ႈ ၾွၼ်ႉရႃႈရိုၼ်ႈဢွၼ်ႇပႆ သူႇတွင်ၽႆးပႃႇၵႂၢင်ႈ ပႆၵွၼ်ႇၼႃႈၽြႃးၸဝ်ႈၸၢင်ႉ တွၼ်ပူႇသၼ်ၸႆး ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တေႇၼ ၸတ်ႉတႃႇရူဝ်ႇ ၶတ်ႉတိယႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၶတ်ႉတိယႃႇတင်းသီႇ ပူႇယႃႈလၢၼ် ၵေႃႈဢဝ်ရီႉပွၼ်းႁၢၼ် မူၼ်းမူႇ ၶဝ်ႈပႆသူႇတွင်တၢၼ် ၼႂ်းသၼ်ထၢၼ်ပႃႇၵႂၢင်ႈ ပဵၼ်တီႈဢၢင်ႈရမဝ်းၸႂ် သြႃႇသႂ်မီးၼမ်ႉမၢၵ်ႈ ၵူၼ်းလႅၼ်ႈဢၢပ်ႇယိၼ်းလီ တွၼ်ႈမႆႉမီးသွင်သၢမ်တွၼ်ႈ သုင်တမ်ႇယႆးယႆး လွမ်းတီပႆပတ်ႉပိူၵ်ႈ ၵိင်ႇမႆႉၼိူၵ်ႇပႆမႃး မီးသႃၶႃငူၺ်းငွၵ်ႈ ၽွင်ႈတြွင်းတွၵ်ႇၵႅမ်ဝႂ် လၢင်းၽွင်ႈယႂ်ႇပဵၼ်လုၵ်ႈ မီးရွတ်ႉထုၵ်ႇၵိၼ်ဝၢၼ် ဢၼ်ၽၵွပ်ႇပႆလူၺ်ႈ ဢႃႇႁၢၼ်လႄႈၼေႃႇမႆႉ ၽၵ်းပဝ်ႇရႆႉၵူၼ်းၵိၼ် မီးၼိူဝ်လိၼ်တုၵ်ႉငႄႈ တဵမ်လၢဝ်ႈတႄႇတွင်ၽႆး ၼွၵ်ႉမိၼ်ပႆပဵၼ်မူႇ ရွင်ႉထွင်ႈၵူႇၶၼ်ၶၼ် မီးၽိဝ်ၽၼ်းတၢင်ႇတၢင်ႇ ရွင်ႉသဵင်သဝၢင်ႇယႆးယႆး ၽွင်ႈမိၼ်ပႆပဵၼ်မူႇ ၸပ်းမႆႉၵူႈၽူးမီး ၶၼ်သဵင်သီးၸွမ်းတွၵ်ႇ မိၼ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇပႆၸူး မိူဝ်ႈရလူပဵၼ်တွၵ်ႇ ၼႂ်းလၢဝ်ႈၶွၵ်ႇႁိမ်မပၢၼ်း တီႈၼၼ်ႉလႄႈ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ တူရႃး ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ ဝေႇသၼ်ႇတရူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈ ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရ တွၼ်မုၼ်ၵႂၢင်ႈ တၢၼ်ႈယူႇသၢင်ႈလႅၼ်လႂ် ဝွင်းၵွတ်းၼႂ်း ၵႅဝ်ႈၵူႇ လၢၼ်ယႃႈပူႇသၼ်ၸႆး တဵဝ်းတၢင်းၵႆယယူတ်ႈ လႆႈ 60 ယူတ်ႈၵၼၼႃး လူၺ်ႈမၵ်ႉၵႃႇ ဢၼ်တႅင်ႇ ပေႃးသဵင်ႈႁႅင်ႇဝၼ်းၶိုၼ်း ပဵၼ် ဢၼ်မိုၼ်းၸႃႉလမ်ႉ သီႇတၢဝ်ႉၽမ်ႈပႆထိုင် ၶွင်လႅၼ်ထိုင်ၽတဵတ်ႈ တီႈတၢဝ်ႉၽဵတ်ႈပဵၼ်ၸီး ၵေႃႈမီးလူၺ်ႈၼႆးယၽၵၢၼ် လင်ႇၵၢဝ်ႇမႃးၼီႉလႄႈ။ မႁႃႇရႃႇၸ ပပ်ႉပင်ႇ ၼိတ်ႉထိတင်ႇ ၶီႇယႃႇ သင်ႇဝၼ်ႇၼၼႃႇ ဝိသဵတ်ႇတေႇသၼႃႇ ၸႃႁွင်ႈႁဵတ်ႇယင်း မႁႃႇရၢတ်ႈ ဢၼ်ၽတပ်းပတႃ ပႆလူၺ်ႈၵႃႇထႃႇ ဝႃႈလႆႈ 69 တၢမ်လင်ႇၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ႁၢၵ်ႇတေႇသၼႃႇမႃး ၵေႃႈသမ်ႇရိတ်ႉထိ သရဵတ်းၸ ပူရမူၼ်း ၵႃႇလၵူၼ်း တဝ်ႈၼီႉၵွၼ်ႇလႄႈ။